سيدنا ونبينا ومولانا وقرة أعيننا محمد المجتبى مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн бизин ваъза-насигьатыбыз багъышланажакъ амру бил маъруф, нагью анил мункар деп айта. Яхшы булан буюруп, ямандан гери урмакъны гьакъында. Къуран каламында Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Али Имран сурасында Аллагьу Таала айта: «Сиз олай халкъсыз, олай къавумсуз, Аллагьны алдында инг де яхшылардан язылгъан халкъсыз, не зат булан, амру бил маъруф, яхшы булан буюруп, ямандан гери уруп, Аллагьгъа иман салгъаныгъыз саялы, Аллагьу Таала сизин оьзюню алдында инг сыйлы яхшылардан, яхшы умметлерден язды», — деп айта. Уламалар тафсир этегенде Лавхул Магьфузда, къадар болагъан ер, Лавхул Магьфузда бизин умматны Аллагьу Таала сыйлы этип язды деп айта муфассирлер. Яхшы булан буюруп, ямандан гери урмакъ, алимлер айта, фарду кифаятун, борч затдыр. Фарду айн да бола, фарду кифая да бола. Фарду айн деп айта гьар гюн къылагъан намазгъа, персональный обязанность. Гьар гюн къыласан намаз, гьар адамгъа борч зат. Амма фарду кифаят бирев этсе къутула. Мисал учун, жаназаны оьлюге бирев къылса къутула, сав юртдан гюнагь тая. Яда оьлюню бирев гёмсе, таман бола. Бар халкъгъа борч салынмай. Гьар адам отдельно жаназа къылмай оьлюге, общий бир керен къылса бола. Шулай фарду кифаят, коллективный обязанностьдыр яхшы булан буюруп, ямандан гери урмакъ. Бар алимлер айтагъан, гьар адамгъа борч шу масъаланы ахырына чыкъмакъ, ай, буюрмакъ, кёмек этмек, гери урмакъ, инкар этмек, гьар адамгъа борч деп айтагъан алимлер де бар. Тек аслу мурат фарду кифая. Къатадат деп айтагъан, радияллагьу ангьу, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы бар. Шондан гелген гьадис: أن رجلا أتى النبي عليه الصلاة والسلام. Бир адам гелди деп айта Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Гьей Пайхаммар, сенмисен шо пайхаммарман деп айтагъан адам, сенмисен?» «Дюрмен». «Олаймыса, магъа жавап бер, мен бир-эки зат сорайым сагъа. Аллагь инг де сюеген амал не амалдыр?» — деп айтып сорав берди дей. Пайхаммар жавап бере туруп: «Иман салмакъ Аллагьгъа», — деп айтды. «Экинчиси недир, я Расулаллагь?» «Экинчиси сыллатур рахм. Къардашлыкъ, къурдашлыкъны тутмакъ. Родственные узы деп айтып, орусча. Уьчюнчюсю недир, я Расулаллагь?» «Уьчюнчю ерде геледир, яхшы булан буюрмакъ, ямандан гери урмакъ», — деп айтды дей. Сонг бу адам сорап башлады дей: «Аллагь инг де ачувланагъан зат, инг де яман, эсгик зат Аллагьны алдында не затдыр?» «Ширк», — деп айтды дей. «Аллагьгъа ортакъ тутмакъ. Башгъа Аллагьгъа да къуллукъ этмек». «Экинчи недир, я Расулаллагь?» «Экинчи къурдашлыкъ, къардашлыкъны тозмакъ, уьзмек, бузмакъ». «Уьчюнчюсю недир, я Расулаллагь?» «Гёре-гёре туруп, аяндан, ачыкъдан яманны гери урмай, яхшыгъа буюрмай, шу Аллагь инг де эсгик этген. Шу адамны, шу Аллагьны алдында шул адам эсгик адамдыр. Шу адамгъа Аллагьны ачуву чыгъа», — деп айтып, Расулуллагь жавап берди деп айта. Башгъа гьадисинде бар: «مروا بالمعروف وإن لم تعملوا به وانهوا عن المنكر وإن لم تنتهوا عنه», — деп айтып, رواه الطبراني وأبو داود. «Сиз буюругъуз яхшы булан, ямандан гери уругъуз. Нечакъы адам сиз буюрсагъыз да этмейгенни билемисагъыз да, яхшыны буюргъанда яхшы этмежек. Всё равно билесиз, всё равно буюругъуз. Ямандан гери уругъуз, биле-биле туруп, яманны къоймажакъны этигиз. Аллагь буюрса, кёмек этежек. Аллагь сюйсе, токътатажакъ. Бизинки айтмакъ», — деп айтып, Аллагь буюрса, юрегине салажакъ. من رأى منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف من الإيمان، أضعف الإيمان. Ким гёре-гёре туруп, инкар ишни, эсгик ишни, къыйышмайгъан затны, гьарамны, шу гьар бир тюрлю шариатгъа, ислам динге, Аллагьны китабына, Пайхаммарны суннатына къыйышмайгъан затны гёре-гёре туруп, сиз шону токътатыгъыз. Къолугъуз булан токътатыгъыз. Ким болмаймыса, авуз булан сёйлеп токътатыгъыз. Сёйлеп де токътатып болмаймыса, гючюгюз чатмаймыса, сиз юрегигизде шогъар рази сама болмагъыз. Шо хотя бы юрекде рази болмай къалмакълыкъ иманны осаллыгъындан. Яда авуз булан акъырып, тюртюп токътатмакъ, яда къол булан токътатмакъ инкар ишни. Пайхаммар гьадисинде саллаллагьу алайгьи ва саллам шулай дей. Каъбул Ахбар деп айтагъан уллу алим бар. Шундан геле: «جنة الفردوس خاصة بمن يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر». Женнет гьашыкъдыр. Хас этилинген женнет, Фирдавс женнет. Женнетде гелмеген бир къапу ёкъ Фирдавсда. Нече тюрлю къалалар, къатлар, нече тюрлю эшиклери женнетден, гюмюшден, якъут деп айтып багьалы ташлардан. Шол женнет хасдыр деп айтай. Амру этип, яхшылыкъ булан буюрагъан адамгъа, инкар этип, ямандан гери. Абдуллагь ибну Масъуд радияллагьу ангьу, дёрт абадалатны бириси. Мусталагь гьадис билегенлер биле, тарихде дёрт абадалат бар. Шоланы инг де динни кюрчюлерини биринчи Абдуллагь ибну Масъуд. Шоланы бириси радияллагьу ангьу, бу айта: «Инна мин акбари зунуби индаллагьи таала ан якъула аш-шахс ли ахари иттакъиллагьа, якъулу лагьу алайгьи би нафсик». Абдуллагь ибну Масъуд айта: «Инг де уллу гюнагьлардан бирисидир бусурман адам башгъа бусурман адамгъа айтгъан заманда: „Гьей, къардаш, токъта, таман, ерингни бил, дазудан чыкъма, шу Аллагьны гьарамы, шуну этме ярамай“, – деп айтып айтгъан заманда, яда яхшылыкъгъа буюргъан заманда, инг де уллу гюнагьлардан бириси, шогъар шо гиши жавап бере буса: „Сен оьзюнге къара, мени гьайым этме, сен оьзюнг гьайын эт“, – деп айтмакълыкъ уллу гюнагьдыр», – деп. Умар радияллагьу ангьу бир гюн пашман болуп олтургъан болгъан, башын салландырып, деп айта. Тарихден бир мисал. Гьузайфатул Ямани. Тарихде Гьузайфатул Яманиге сагьибу сирри Расулиллагь дей. Гьузайфат, пайхаммар бар затны Гьузайфатгъа инана болгъан. Ким мунафикъ, ким нечик адам, не болажакъ, бары да тайналаны айта болгъан. Шолай сыйлы асгьабасы болгъан Гьузайфатул Яман. Гьузайфат хабарлай: «Гирдим дей Умар асгьабаны уьстюне. Гирген заманда Умар пашман, башын да салландырып олтургъан. „Я Умар“, – деп айтып сорап, – не болгъан? Гьеч болгъан зат ёкъ, тек магъа бир затгъа жавап бер. Эгер де мен тюз этмей къойсам, тайышсам ёлумдан, хатагъа тюшсем, болармы экен де мени айланамда мени токътатып болагъанлар, яхшы булан буюруп, тюз ёлну гёрсетегенлер, шолай адам табулармы экен де айланамда?» – деп айтды. Асгьабалар, къардашлар, Расулуллагьны къырыйында биринчи дин къабул этгенлер, къанын да, жанын да дин учун бергенлер. Къарсалап, пашман болуп, Умар асгьаба сорады дей. Гьузайфатул Ямани айтды дей: «Валлагьи, бир абат ал, гьакъдан тай, бир абат гьакъдан тай, бир абат алып чыкъ сен шу ишингден, гьакъны тутма сен, мен чыгъарып хынжалны мен саларман сени еринге», – деп айтды дей. Шо заман, альгьамдулиллагь, Умар асгьаба Аллагьгъа шюкюр, макътав къылды деп айта. Шолай адамлар мени къырыйымда барына шюкюр, макътав болсун. Умар асгьаба халиф болгъан, баягъы халифге ялынып, хасият къачанда да хасият кюйде къала, ялынып, асгьабалар арасында болмай тюгюл. Ойлашгъан, ялынып, менден къоркъуп къойма, айтмажакъ магъа, тюзлемежек мени деп айтып къарсалагъанда, Гьузайфатул Ямани: «Мен токътатарман», – деп айтды дей. Али, каррамаллагьу важгьагьу, пайхаммарны къардашы да дюр, гиеви де дюр, асгьабасы да дюр, дёртюнчю халифа да дюр ислам динни гьукумат вилаятында. Шу адам айта: «Афдалул жигьади амру бил маъруф ва нагьйу анил мункар». Жигьадны герти тайпасы, инг де яхшы жигьад, афдалу, сыйлы жигьад дюр яхшы булан буюрмакъ, ямандан гери урмакъ. Яхшы булан буюрмакъ: намаз къыл, ораза тут, Аллагьдан къоркъ, динге кёмекчи бол деп айтып, яхшы сёз айтмакъ. Инкар деп айтагъан зат: ямандан гери урасан, этме, бузма, сындырма, гьарамгъа тюшме, гюнагь этме, яман сёйлеме, зулму этме деп айтып, бир мисаллар айтаман. Шолай айтмакъ инкар, накират. Дагъы да амру нагьйу деп айтагъан зат женнетге барагъан ёл деп айтып таъриф бере алимлер. Женнетни ёлу амру бил маъруфдадыр деп айта. Неге женнетни ёлу амру бил маъруфда? Амру бил маъруфну ким де этип де болмай. Аввал башлап билим де тарыкъ ону билмеге, не зат гьарам, не зат гьалал. Экинчиси, къоччакълыкъ да тарыкъ. Къоркъмай айтып болмакъ бетине. Дагъы да тарыкъ айыпсыз адам. Оьзю тюз юрюме къаст этеген, Аллагьдан къоркъагъан адам тарыкъ. Сен айтгъан заманда сени бетинге тюкюремсе, о адам къоркъуп да, айыплардан уялып да айтмажакъ. Шо саялы салигь адам, къаст этеген адам, динге байлавлу адам, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны алимлер де сююнч бере, женнетни ёлудур амру бил маъруф, нагью анил мункар деп айта. Дагъы да алимлер китапда яза: «Бил лисани лил улама». Алимлер тили булан этмек, тили булан урушуп токътатмакъ алимлени ишидир. «Ва тагъйир бил яди лил умара». Амма къол булан токътатмакъ, гюч булан токътатмакъ амирлени ишидир, гьакимлени ишидир деп айта. «Ва бил къалби лил амма». Юрек булан хотя бы рази болмай къалмакъ шо ишге, шо къалгъан халкъны ишидир. Ай, хотя бы шулай алимлер ерли ерин, мартабатын салгъан. Юша бни Нун алейгьиссалам, Юша деп пайхаммар болгъан. Вагьйу эте бугъар, Юшагъа алейгьиссаламгъа, Аллагьу Таала: «Я Юша, мен сени къавмунгдагъы 40 000 яхшы адамны гьалак этемен, 60 000 яман адамны гьалак этдим», — деген. Артда башында Юша алейгьиссалам Аллагьгъа обращаться этип: «Я Аллагь, 40 000 яманын англайман, яманлыкъ этеди. Амма 60 000 яхшы адам, булар не саялы гьалак этесен, я Раббал аламин?» — деп сорагъан заманда Аллагь айтды дей: «40 000 яманы яманлыкъ этеген саялы тюз, амма шо яманлыкъ этеген заманда 60 000 адам сени къавмунгдан авзун да ябып, гёзлерин юмуп, къысып къарай эди. Мен ачувланагъан затгъа ачувланмай эди. Шо мен ачувланагъан адамлагъа да, шо затгъа да олтуруп, шолар булан кюлеме де кюлей эди, ашама да ашай эди, ичме де иче эди. Мени ачувума, мен Аллагь, мен салгъан шариатымны юрютмей эди яхшылар. Шо пусмакълыгъы саялы мен шоланы гьалак этемен», — деп айтды. «Ма мин къавмин якуну фигьи ражулун яъмалу бил мааси», — гьадисде пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Гьеч бир къавум ёкъдур, оьзюню ичинде бир адам гюнагь этсе, шо гюнагь этген адамны токътатып да бола туруп, шону токътатмаса, Аллагьу Таала шо халкъгъа, шо къавумгъа, шо юртгъа, элге азабын йиберир», — деп айта, сав заманында. Аллагь азап гёрсетер, акъуба берер деп айта, сав оьлгенчеге. Къуранда дагъы да Аллагьу Таала айта: «Набби ибади анни анал гъафурур рахим ва анна азаби гьувал азабул алим». Гьей Мугьаммад, эс тапдыр мени къулларыма, мен рагьмулу Аллагьман, языкъсынагъан Аллагьман. Ва амма мени азабым, ачытдыртып аламан азап алагъан заманда деп айта Аллагьу Таала. Шу гьал, эгер де биз гёзлерибизни юмсакъ яман ишге, яхшы ишге буюрмасакъ, гьалиден башлап гиччи яшларыбызны динге уьйретмесек, динге чакъырмасакъ, оьзюбюз эс тапмасакъ, гьалал не зат, гьарам не зат экенни билмесек, шу Къуран аятны тюбюне биз тюшежекбиз. Аллагь азап алагъан заманда ачытдыртып аламан дей. Аллагь сакъласын. Насип болсун бизге шу Къуран аятны башында къалмагъа. Аллагьны рагьмусу, языкъсынагъанлардан болма насип болсун, я Аллагь, барыбызгъа да. Дагъы да бир ажайып алимлени сёзю бар: «Саяти алан наси заманун ла ябкъа минал ислами илла исмугьу ва минал Къурани илла расмугьу», — деп айта. Олай заман гелер халкъгъа, олай заман тувар халкъгъа деп айта. Ислам динни аты болуп бир заты да къалмажакъ. Атындан къайры янгыз ислам, гьа, ислам, бусурман деп айтагъан аты къалажакъ. Этеген амалы къалмажакъ. Межитлер бош, динни гьакъындан билмей, дюньягъа халкъ бакъгъан, янгыз ислам, бусурманларбыз, Аллагьгъа шюкюр, бусурман деп ат къалажакъ. Къурандан да янгыз расмугьу, шону язылыш къайдасы къалажакъ Къуранны. Къуранны да билмежек, Къуранны да охумажакъ, Къуран булан амал да этмежек. Шу замангъа гелгенбиз, къардашлар. Шо саялы амру бил маъруф, оьзюбюзден башлап, яхшылыкъ булан буюруп, семьябыздан башлап, яхшылыкъ булан буюруп, динге чакъырып, ва гьарам-гьалалны билип, айырып, гьарамдан сакъланып, гьалалгъа къаст этмеге тавфикъ ва насип болсун барыбызгъа да. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин. Дагъы да, къардашлар, бешинде конкурс этебиз деп айтгъанбыз, гетген жума садагъаланы айтдым. Бу жума бергенлерден Умаханны уланы Алихан 1000 манат, Дадай Абов 5000 манат, бир муъмин гиши 1000, Магьарам Кайырбекович агъай 1000, бир муъмин дагъы да 1000, къатын гиши де эшитип 1000 къошгъан. Аллагь къабул этсин. Бир масъала къабурланы, оьлюлени гьакъында. Юртда оьлген гиши болса, гёмегени имам гиши, имам гёме. Озокъда, ихтияры бар билеген адам деп айтып айта, тек имамдан ихтиярсыз гёмсе, шулай ишлер яхшы болмай. Имамгъа да айтмайлы, янгыз мен деп айтып, оьзюм атым тутуп айтмайман. Гьакимден ихтиярсыз башгъа гьаким гелип юртгъа топуракъны да сатмай, башгъа масъаланы да решать этмей. Шо саялы имамны ишин имам оьзю юрютсе яхшы болажакъ. Эки оьлю оьлген, мен билмеймен. Арсемиевгъа айтып, Арсемиев гёмген. Тилеймен, шу тилевню кютюгюз деп айтып. Неге тюгюл эсе, имамны ишин оьзю яхшы биледир. Гёмеген кююн де, ва башгъа тюрлю затларын да. Ошамай, бирчеге айтып, динни бирлик булан этме тарыкъ, татывлукъ болма тарыкъ динде. Имам ишин имам этсин, ярай буса, билдиригиз, тавуш этигиз. Аллагь рази болсун. Али Султанов, этигиз.